Isai bung 46. Babulon pathiante Bel a kun a, Nebo a kihihniam a, a milimte gamsa leh gantung ah a na om ta ua. Na thil vakpihte uh vanpuak a bawl ua, gamsa bah a dingin vanpuak gik dia bawl ahi lel hi. A na kihihniam un, na kun chiang un vanpuak gik lah a humbit thei ngal kei ua, amau mah sal a pi in a om zaw ta uhi. Jakob inkuanpihte leh Israel inkuanpihte laka khosuak sun tengteng aw, gil a kipan ka hon puak a, sul apan a ka kithuahpihte aw, ka thu ngaikhia un. Tek kun a na om tanpha un leng amah ka hi ding a, na lu ua kelsam a po vek hun chiangin leng ka hon pom ding hi. Ken ka bawl a, keimah mah in ka po ding ahi, ken ka pom ding a, ka humbit ding. Kibang a seh ka hihna ding un, kua toh na hon teh a, kua kimpih in na hon bawl a, kua toh ahia na hon teh ding? Zaip a kipan dangkaeng bungkhe zel, dangka bukna a buk zelten dangkaeng sekmi a chial ua, aman huai pathian in a bawl a, huchiin a bokkhup ua ahi, a be zel uhi. A liangzang ua, a pua ua, a paipih ua, a omna a kipan a suan nawn kei ding ahi, min amah a sam ding ua, himahleh a dawng thei kei ding. A mangbatna ua kipan a hunkhe thei kei ding hi. Talek mite aw, huai thei gige unla, kipasalsak unla, theikhe nawn un. Nidang a thil masate thei gige un. Kei Pathian ka hi a, a dang a om kei, kei Pathian ka hi, kei bang a om kei. Ken a tawpna ding uh thu, a tawpna ding uh a tunga kipan in ka gen a, pha ka sak ding suak ding, pha ka sak a ding suak ding a, ka deihlam tengteng ka hih vek ding, ka chi hi. Suahlam a kipan vasa duhgawl, khopi gamlapi apan in ka mi seh ka sam ding a, ahi, ka gen ta, ka tangtung sak ding, ka na tum ta, ka hih ding. Lungsim kiuangsak, diktatna toh gamlate aw, kigamlate aw, ka thu ngaikhia un. Ka diktatna ka hon tawi nai a, gamla a a om kei ding. Ka hotdamna in leng sawt a hal kei ding. Huchiin ka thupina Israelte adingin hotdamna Zion ah ka koih ding.